Dermaga, berikan kesempatan kepada penumpang turun. Terima kasih.